الله، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده، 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 وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. ونشهد أن سيدنا وسندنا وطبيب قلوبنا ومولانا وأعلانا، ومولانا وأعلانا وأتقانا وأفضلنا وأكرمنا وأحسننا وأفضلنا وأكرمنا وأحسننا وأجملنا وأعلانا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. تنم در گور گل گردد، تنم در گور گل گردد، کلال از وی قدح سازد. تنم در گور گل گردد، کلال از وی قدح سازد. خوشا روزی که محبوبم قدح را بر لبش گیرد. تئی حسن اگر جمر، تئی حسن اگر جمر بنداں جنن گروک، لیمرتگیں ڈگاراں بلگو بہار کن. چہ حسن تئی احمد مہ زرت روشنی، شاید کہ ترا خالق حسن دوار کن. منی وقت صرف اور صرف 10 منٹ پنڈگا، تو واقعی ٹائم موسم سرما ئے کہ واجہ چہ کراچی ءَ تشریف آرتگ، بیان کنگ ءَ درس بخاری شریف ءَ. ما شما درست واجہ بخاری شریف ءِ درس ءِ گوش دارگ ءَ آتکگ ایں، لہذا من چندے کلمات علماء کرام، نوک فارغ التحصیل درس بخاری ءِ تہا نندوکیں علماء، ہماہاں کہ آہاں ذمہ داری بلاہے وتی بڈا، وتی سرا، وتی گردنا لونجان کتگ اور بلاہیں ذمہ داری اللہ پاکیں کلام، رب ذوالجلال پاکیں و دریں پیغمبر احادیث، آہانی گٹا علماء، بخاری وانوکاں مائنڈ مکنیں ما، ما و شما درست طالب العلم، اللہ پاکیں کلام، آقائے دو عالم پاکیں فرمانا منی گو تئی جبین تہا جمعیاں. اور منی گو تئی ذمہ داری ہے، من تو زندگی تا ذمہ داری ہمیش ہے کہ من تو آئی حقا ادا بکنے اور وتی ذمہ داری ہمے وڑا کہ مئے اسلافا ذمہ داری آنا پورا کتا۔ اگر آہاں مدارس مہ بنائیتے، اگر آہاں قربانی مہ داتے، اگر آہاں بالاکوٹ وتی جام شہادت نوش مہ کتے، تو من و تو جاہل اتیں، من و تو اجہل اتیں، من و تو ہچ نزاں، لیکن قربان باتاں، آہاں تنم در گور و گل گردد، کلال از وی قدح سازد، آہاں وتا نیست و نابود کوئی دنیا ہے تا اللہ تبارک و تعالی ہے پاکی کلام ڈنکیا مشرق و مغرب، شمال و جنوب آہاں جت۔ جتا نہ جتا؟ جتا نہ جتا؟ شمارا جست کنا، جتا نہ جتا؟ جت آہاں۔ تو مروچی من خالصتاً یک شمئے درس بخاری وانوکے یک نوجوان، بلکہ نونہال طالب العلم، انگت تک آئی دنیا ء شری ء سرا نہ دیستا، بلے اللہ ء پاکی کلام آئی دل ء توکا، اللہ ء پاکی پیغمبر ء احادیث آئی ء ازبر یاد اتاں۔ آ بجائے اے کہ مروچی اے درس بخاری ء ادا شامل بہ بی، آ سیدھا جنت ء شوت۔ کجا شو؟ منی مراد مہر اللہ جان، ولد طالب جان، منی برادر، آ ہمے مدرسہ دفا، ہے ہے قربان باتا، آ ہرچی کہ آ لوٹی، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر۔ آ لوٹیت کہ آئی درس بخاری ء شامل بہ بیت نا، لیکن قربان باتاں آ مولا کریم ء ہرچی کہ مصیبت مستر بی، آئی ء ثواب اعلیٰ تر، شرتر اور بہتر باں۔ اللہ تبارک و تعالی آئی ء چہ درس بخاری ء ادا شامل بیگ ء سیدھا جنت ء برت۔ پرچا؟ حدیث ء کہتے، من مات فی طلب العلم فہو شہید۔ ہر کس کہ علم ء طلبگار ء، علم لوٹگا ء، طالب العلمی ء زمانہ ء ہمے ٹیما اگر وتی موت ء بمری شہید ء۔ جی ہیں، تو من تو آئی واسطہ دعا کنے نہ کنے؟ دعا کنے نہ کنے؟ انشاءاللہ دعا کنے۔ اور آئی مات پتانی واسطہ دعائے کنے۔ تو آ ادا شہید بوت، شت چئی عالما، شت چئی بے وفائیں دنیا ہا۔ لیکن من تو ہمیں سمجھگائیں کہ نہ، آ شوتا، آ نہ شوتا۔ ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون۔ آ نہ مرتا، آ زندگے، آ وتی مات و پتا قیامت روچا جنت دروازی دے پا اوشتی، تا وقتی کہ مات و پتانا جنتا داخل مکن، وت داخل نبیت۔ ما مبارکبادی دیاں واجہ طالب جانا، مبارکبادی دیاں۔ تئی چک شہید ہے، آئی ماتا مبارکبادی دیاں۔ چک شہید ہے، آ کہ شہید ہے نہ مرتا۔ من گوشتا نا، من گوشتا، ہے کنی براتا جنت ارزان، ہے کنی، ما ختم کنا، ہے کنی براتا جنت ارزان، جنت الفردوس پہ شہیدان، جنت الفردوس پہ شہیدان، ہے کنے براتاں جنت ارزان، جنت الفردوس پہ شہیدان، مئے درستانی دین و ایمان، مئے درستانی دین و ایمان، جنت الفردوس پہ شہیدان، جنت الفردوس پہ شہیدان، دستی زہم و دستی قرآن، دستی زہم و دستی قرآن، جنت الفردوس پہ شہیدان، ہے کنے براتاں جنت ارزان۔ ہے کنے براتاں جنت ارزان، جنت الفردوس پہ شہیدان، روچگی روچ و شپ قرآن وان، روچگی روچ و شپ قرآن وان، جنت الفردوس پہ شہیدان، پر تئی ناتا، الیاس ناتا، الیاس ناتا دل مئے جنبان، الیاس ناتا دل مئے جنبان، اسرائیل امریکہ نوں لمبان، اسرائیل امریکہ نوں لمبان، ہے کنے براتاں جنت ارزان۔ اور من صاف گوشاں، علناً گوشاں، او نتنیاہو، تو چہ پرویز مشرف ءَ عبرت نہ گے، انشاءاللہ تئی حال چہ پرویز مشرف ءَ ہم گندتر بی۔ اور آ حکمران کہ مرچی زندگ ءَ، آ جنگ اسلام ءِ خلاف، جنگ طبلہ جنگ ءَ، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ آہانی حال چہ نتنیاہو اور چہ پرویز مشرف ءَ گندتر بی۔ اللہ تعالی مار شما توفیق بدا۔ و آخر